Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Calix, koman i lé ? Jean-Claude, lé bon, lé bon. Ou oi pa ousa nou lé, la tanpératir, i fé bon, nou lé vantilé partou, dé kat koin de lil. Ah bon, hein ? Vantilatèr la i tourn partou la. La nou atann zinvité. Nou lé Basin Labou, pli égzaktoman, ou antann pa lo frisonnman. Nou antann. Koman i apèl sa, frisonnman banbou ? Banbou. Banbou, na kann in koté, banann dèrièr nou, pi la montagn laba, tout kalité montagn lé dèrièr laba. Bin la nou atann nout kamarad Didier Caro. Bin, parske avèk son madam, li vien fé in ti paella se soir, soiré paella. Soiré paella, oui. Épi na sa bèl-sèr la, Chloé, Chloé. Ki shant osi. Ki shant, son dé prodiktèr, mi koné lo non, ma fine oubli. David Louisin. Voilà. Fano, lot. Fano, sa té la fé lo klip. Fano, lo klip. Voilà, hein, donk, pétèt li viendra pa osi, ki koné, nou va pran lo loi avan nou. Non, non, omoin 2 zèr d'tan, di amoin dan 30 minit. La, la, lontan nou dé, i atann dan lo bor shomin la. La, di amoin 3 minit, 3 minit, dan pi loin, zot la. La, atann, zot, sa zot i fé. Apré lo soir, ou fine invit demoun, fo atann alé. Ba oui, voilà, soiré paella se soir. Pétèt zot i ariv. Pétèt, hein, kisa i koné, hein. Bon, se soir na pa mal de pèrsone la osi, hein. Bin oui, nana, François èk Coco fine arivé, nou néna Franck lé la déza. É bin apré nou néna tout, bin, Christelle se soir ki lé la, Patrick ki lé la, Charline ki lé la, David, David Gilles, hein, DGA, hein, David Gilles Assurance ki lé la. In gran zorèy. In gran zorèy, piti, sé in kréol. Ah ouais, fini kréol li, hein. É kan li marsh avèk nou, li lé kréol. É apré, tout lékip de bann kamarad, sa fé la kuizine se soir la. Sa fé la kuizine. Nou va oir in instan koman zot i démar sa, parske apré, bon, nou fini pa tro tar sa. Non, pa tro tar. Apré nana pétèt nout shèr ami Benjam, mi koné pa. Mi koné pa, mé ke pa David Louisin osi, di amoin si li vien, mé mi koné pa osi. Nou va oir. Hein, lavenir nou lo dira. De tout fason, nou la, nou lé ouvèr ziska 2 zèr di matin, nou. Hein ? Ba oui. San aré. Koman i di sa ? San intéripsion. San intéripsion. OK, bon, nou atann banna, alor apré nou va démar sèt kuizine la. Lé bon, lé bon. OK, alor, hein. Alé. Bonsoir à tous et bienvenue encore une fois à Kanal Austral, ici même Bassin Labou, pour une nouvelle émission de cuisine, une émission de cuisine très créole ce soir, même si la cuisine ce soir ne va pas être forcément créole, parce que la cuisine, elle vient un petit peu d'Espagne, mais cuisinée par des créoles et des gens qui nous viennent, je sais plus où, mais en tout cas, ils vont nous dire dans un instant, ils sont arrivés un petit peu tard, on était obligé avec Calix d'attendre sur la route de l'autre côté là-bas, mais ça nous a permis de parler un petit peu, de tout et de rien. Et alors ce soir, on va parler non pas de tout et de rien, mais on va parler vraiment cuisine, on va parler de cette paella, cette paella que l'on connaît bien ici et qui est cuisinée un petit peu à toutes les sauces parce qu'il n'est pas fait traditionnellement cette semaine ici, parce qu'il est fait par des créoles d'ici. On va faire cette paella à la marmite ce soir ici même Bassin Labou. Alors on a pas mal de personnes, on a à peu près 25 personnes à peu près à l'extérieur là-bas qui nous attendent pour pouvoir cuisiner, hein. Donc on aura dans un instant l'occasion de voir qui va cuisiner tout ça. Et après, on a bien entendu les invités habituels qu'on a ici même chez Kanal Austral, les gens qui font Kanal Austral, hein, avec François Auré qui est derrière la caméra, Coco de l'autre côté, il y a Calix aussi qui est là, il y a pas mal de personnes qui sont là. Bref, une belle cuisine en perspective ce soir, comme chaque semaine sur Kanal Austral. On perd pas de temps, vu qu'on est un petit peu tard, hein, et on part tout de suite, et on se retrouve dans un petit instant pour démarrer cette belle émission de cuisine, la paella créole à la marmite. Alor, Calix, koman i lé ? Sa va, sa va. Ou la retrouv bann zami pèrdi ? Bin, zami pa tro pèrdi, piske zot lé la. Ah oui, ouais, ouais, ouais. Les amis retrouvés, alors. Retrouvé, bin, ouais. Lé sort Sin-Lwi, a lorizine, in ti pé footballeur, koméla, in ti pé, koméla, li kontrol in pé de moun dan la vil Sin-Lwi, li. Hein ? Li lé laba. Ah bon ? La, li di amoin, li atann son karèm, tout zafèr fini. Li lé pi zégui. Ah. Ou koné, zégui, pi kali. Hein. Kan li di ali, la pi zégui. Ah. Li pi kali. Bin. I rès ankor in ti pé la tras. Mé la di amoin, zot i vien fé in ti pé la kuizine su Kanal Austral. É bin, mi di, ma wé Jean-Claude, avèk plézir, nou akèy zot. Lé bon. Alor, kisa nou néna konmsa la, hein ? Kisa i fé la kuizine la ? Mi kroi ke sé ou sa fé la kuizine, non ? Hein ? Alor, aou sé koman ? Karine. Karine, hein ? É i paré ke sa fé in paella. Éséyé. Parske ou yèm lé voyaz. Hein ? É ke kom lé voyaz i form la zénès, aou la zénès ou fine fé. Oui. Hein ? Parske tout sé bann ti marmay la, sé lé zanfan. Oui. Ah, é bin, di donk, banna la fine manzé paella, hein ? É di anou, paella, sa va in ti partikilarité, kom nou lavé di an introdiksion laba avèk François, hein, n'est-ce pas, François, hein ? Oui, oui, tout à fait. Alor, ou koné koi sèt ti partikilarité ke... La particularité de la paella, la paella, ce soir, oui, mé ke sé lé fé isi, pa par de moun ki sort an Espagne. Ah, dakor, dakor, dakor. Ouais, sé sa, sé sa, sé sa. Mé nout partikilarité osi, sé ke sa lé fé dan in marmit. Bin, vo myé, parske isi, na poin marmit spésial. Na poin marmit. Na poin marmit spésial. Ouais, ouais, ouais. Donk, i vo myé zot i fé èk sak néna. Lé bon, hein, hein, OK. Bien savoir azot in ti kou la, parske ou lé pa vni tousèl pou fé la paella la, hein. Ou té akonpagné de pa mal de pèrsone. É mi di, Saint-Valentin la fini la, té. Alor, nou na kisa ? Moi, c'est Monique, la maman de Karine. Oui, voilà. C'est Jimmy, c'est mon ami. Voilà, voilà. OK, é donk, ou osi ou fé paella ? Non, moi, je fais pas de paella. Ah, ou asiste a la paella ? Non, moi, mi manz, mi regard, mé mi fé pa. Ah, dakor, dakor. Mé la, sé koi ou gingn fé konmsa alor, kom kuizine ? Bah, tout à fait. Parske pou atir in mésyé konmsa la, i fo défoi kuizine in ti pé, non ? Oubien défoi sé le mésyé ki kuizine osi, hein ? Non, li ouv bien lé boit. Dakor, dakor. S'il faut, ou alor li sa ashté karéman. Ah, li na lé zouti pou ouv la boit. Oui, voilà. Voilà, dakor, OK, alor, hein. Alor, mi débrouy bien an briani, par kont. Briani, bin sé sa, ou la di anou konmsa, proshèn foi, fé in briani pou nou, hein ? Oui, dakor. Lé bon, alor, OK. Oui. Calix, kisa ou néna ankor a koté ou la ? Ah, nou néna in artis. Ah bon ? In artis ki la été anrozistré avèk David Louisin é Fano, sé sa ? Oui, sé sa. É Fano Design. Chloé ? Chloé, Chloé. Ah, bin, kosa ou apèl Chloé, Chloé ? Bin, ma tap si YouTube, ma vi Chloé, Chloé. É moin, mi kroi k'ou apèl Chloé, Chloé. Non, Chloé. Hein, Chloé sèlman. Alor, Chloé, bienvenue isi, Bassin Labou. Merci. Hein, ce soir, i paré ou shant in ti pé pou nou. Va éséyé. Va éséyé. Dakor, alor. Ah, ou sé koi, Ségalov ? Ségalov, on va dire. Ah, dakor, alor, bin, lé bon, alor, OK. Nou sava in ti kou lot koté, la, Calix, hein ? Parske lot koté, laba, la, hein ? Oui, néna dé pèrsone, néna dé pèrsone. Mé avan, nou sava in ti kou Christelle. Christelle, koman i lé ? Sa va ? É Christelle osi ? Bin, Christelle, ou néna in ti poin ? Hein ? Malbar, Malbar, hein, se soir, alor. Malbar, se soir. Eh, lé bon, kosa la ariv out shové, parske la pran de koulèr konmsa, la. Néna in ti koulèr. Lé bon, alor. Trène pa tro koté Jack 31, in foi laba. Non. Bin, talèr, zot i pinn avèk ké de shoval, koulèr konmsa. Bah oui, sa fé an roz. Hein. Ah, sé ton parin Jérôme, la. Fé in ti koukou a ton parin Jérôme, alor. Ki la mèt la koulèr dan lé shové de ta maman. Dakor ? OK, apré nou néna Franck. Franck, koman sa va ? Bonsoir Jean-Claude, bonsoir tout le monde. Ça va ? Ça va, correct, super. Ah, toujours, Toujours content de venir ici, revoir les amis, tout ça, et puis nou pas in ti moman agréab. Super, et c'est-à-dire voir un petit peu la paella, koman i sa, koman mi diré, débrouyé, et puis voilà, lé bien. Super. Dakor, alor, OK, in ti kou d'min konm dabitid. Ti kou d'min konm dabitid. Ah, OK, i paré san rien fé, hein ? Nou partisip. Ah, dakor, alor. Apré, néna in mésyé isi ki s'okip dé zanfan, hein ? Ouais, oui, dé zanfan. É in ti kou d'min osi a madam ? Non, pa tro, hein. Pa tro ? Ou plito manzé ke, ah, aspèr kui. Oui, voilà. Aspèr kui, alor. Dakor, lé bon, OK. Mé alé oir in ti kou madam, hein, ki sa fé la kuizine se soir la. Mé la, koman sa fé la kuizine avèk in marmay isi lo koté, dé zot a koté, an plis foutbalèr a koté. Kalix, ou la vi sa, na foutbalèr, té la, hein ? Na dé ti foutbalèr la, i promené la. I vèy, i vèy, i vèy. In sèl. Hein. In sèl, a Tambour. A Tambour, hein, Tambour Malbar ? Tambour Sakré. Ah, Tambour Sakré, alor, dakor. Pa mené lo tanbour aswar ? Si, pa mené ? Tanbour, la mené ? Voilà, voilà, voilà. Ah, dakor, dakor. Bon, bin, nou sa komansé alor, hein ? Alé, alor, mi voi ke nou na plizièr ingrédian isi, hein ? Donk, nou na du poulé, donk sa va èt in paella a la volay, hein ? Paella royal. Paella royal. É kèl ki diféransi in paella natir, normal avèk in paella royal ? La paella royal, na du poulé, oui, é paella normal, na poin. Na poin. Ah, dakor. Na ke dé frui de mèr. Dakor. D'abor, sé akoz du poulé. Hein, Kalix, ou koné zistoir poulé la, erèzman. Imazine, banna la pa invant poulé. Koman té, koman té ? Bin, mi koné pa, parske la, la diférans kan na poulé, kan na pa poulé. Hein. Le poulé la, hein, sé le passe-partout. Mé in pé i manz pa bèf, mé in pé i manz pa koshon, mé in pé i manz pa kabri, mé mèm in pé i manz pa mouton. Mé poulé, tout le moun i manz. Soval, mi koné, i manz pa tro parske la poin. Ah. Mé poulé la, na diférans kan i mèt poulé ou rienk frui de mèr, sé sa ? Sé sa ? Dakor. Dakor, alor, hein, donk la, nou na dé frui de mèr, du poulé, dé zariko vèr, dé moul. É pi sa, sé koi sa ? Du chorizo. O por. Oui. Ou la di, bon, konmsa, sa mèt ali a la fin, parske pétèt ke shé nou, pa tout le moun i manz. Voilà, exactement, hein. Hein ? É pi apré, mi voi ou na osi dé ti cocktail de fruits de mer osi. É pi pa mal zépis. Ah, sé koi sé zépis la, sa ? Pistil de safran. Pistil de safran. É rakont anou in kou listoir la. Sé sa, sa lé marké an arab dési la. Oui, il vient de Tunisie. Zot i sort an Tunisie ? Voilà. Zot la parti bat karé laba ? Oui. Hein, pou pèrfèksyone koi, zot kuizine koi, non ? Parske... Non, pour faire découvrir aux enfants un peu autre chose que La Réunion. Ah, dakor, lé bien la Tunisie ? Oui, il était bien. Ah, dakor, alor, super, alor, hein. É apré, é par kont, les épices de paella, la, i sort d'Espagne. É par ousa ou la parti Espagne ? Non, sé mon momon. Ah bon, dakor. Ou la parti an Espagne, alor ? Oui. Hein, pou lé zépis. A kèl androi ou la parti an Espagne konmsa ? Nou la fé in ti pé de tout. Nou la fé Alicante, nou la fé Valence. Ouais. É la paella de Valence, sé paré ke sé lorizine, hein. Sé laba i sort la paella, i paré. Nou la fé Andorre osi. Andorre, ouais. Oui, nou la fé in ti pé de tout. Ouais, nou la parti voir la nèj osi, la rankontre la nèj an Espagne, nou la pa u sur Paris. Hein, hein. Super, é ou la profité pou ashté, hein, les épices de paella. É an mèm tan, oui, nou la fé apèl plizièr foi pou dir sirtou oubli pa les épices paella pou èl. Voilà. Donk, mé la, demoun sa kuizine la paella zordi, si la pa sé zépis la, koman i fé ? Nora in plan B ? Non, néna isi. Néna osi, oui, oui. Les épices de paella. Oui, i trouv. Dakor, alor. Lé pétèt pa parèy, pa osi épisé, mé néna. Dakor, alor. Bin, lé bon, alor, bin, Kalix, lé bon, nou pé komansé, alor ? Bon, Buriak i apèl, alor. Sa sé in non, machin. Mé sinon, sé la mark. Sinon, i apèl sa les épices de paella. Talèr na boutèy, ma di. Lé bon, alor, OK. Bon, François, nou sava la ? Nou komans ? Alon, alon, alon. Alé, voyé sé gars. Voilà. Lé bon, bin, nou kuizine, alor. Alon. Alé, alon. Kapouto, kapouto. La, lalkol, mi di, lalkol isi, i film pa tro. Mé la, sé in afèr spésial, la. Karine, èksplik in pé sa. Sé in spésial fruits de mer, la, sé pa sa. Mark fruits de mer. Vin de l'Union européenne, sé in blan, in vin sèk, alor. In blan sèk. Èksplik, Karine. Oui, bin, sé pou mèt dedan. Dan la paella ? Dan la paella. Toi, t'es spécialiste du vin. Bonsoir. David, David Gilles. Ça va ? Ouais. Le vin, tu connais La Réunion, toi ? Un petit peu comme ça, hein. Un petit peu comme ça. Surtout la paella, ouais, c'est sympa, hein. Et la paella aussi, tu connais bien, hein ? Ah ouais, un petit peu, ouais, aussi, ouais. Ouais. On va bien manger, hein ? On va traiter cette bouteille-là. Qu'est-ce qu'on peut dire là-dessus ? Ça, c'est pour le repas. C'est pour le repas ? C'est pour mettre dedans. Dedans, oui. Bah, de toute façon, l'alcool, quand ça s'évapore après, hein. Faut pas en abuser, hein. Non. Oui. Ouais. Donk, li tonm modéré dan le paella. Mais quand même, avec modération, hein, avec modération. Hein, Ludo ? Dan le repa, lé modéré puiske lé kui. Lé kui. Donk, voilà, voilà, hein. I pas bien dan le, i fo pa abizé. Mé i fo pa abiz. Kan i mèt dan le repa, i boir in kou, i mèt dan le repa, i boir in kou, i mèt dan le repa. Bin, le repa sera pli bon. Voilà. É la, nou va tout le tan fé dé lamèl de poivron. Dé lamèl de poivron. De poivron, rouge et vert. Si lavé le jaune, tu peux mettre le jaune aussi, ou bien sinon... Oui, i pé. Non, mé té pa bon parske apré, té ki fé vert, jaune, rouge. Oui. Sa, n'est-ce pas, hein ? Ah, pourquoi moi tout de suite ? Pourquoi tout de suite ? Ah ben, il faut pas avoir honte de... Voilà, des oignons aussi, hein ? Alors, il paraît qu'il y a une polémique sur ces oignons, ces fameux oignons-là. Parce qu'avec la paella de Valence, on dit qu'il faut pas mettre des oignons, alors que les autres paellas, il faut mettre des oignons. Kosa ou di, ou ? Moin, mi koné pa ditou, mi fé sa parske li di amoin fé. Ah, mi koné pa fé. Ah, moin osi, mi koné pa, ma pa ti kartié internet. Non, moin pa la ditou. Ouais. D'accord. Et c'est vrai ce que disait ta fille tout à l'heure, hein, qu'en Espagne, là, les paellas, il y a pas beaucoup de viande à l'intérieur. Non, pas beaucoup. Hein, c'est que avec des fruits de mer. Oui, oui. Il y a 3 mois de ça, on était en Espagne, hein, d'ailleurs, il y a une émission qui a été faite là-dessus. On a mangé des paellas là-bas qu'avec des fruits de mer, hein. Et la paella, c'était au final le plat des pauvres, hein, puisque c'était le plat que les pêcheurs ramenaient le soir, et donc, les femmes cuisaient un peu de riz avec un mélange de fruits de mer, avec des épices comme ça. D'accord. Ah, c'était ça, d'accord. Donc c'était vraiment le plat des pauvres, hein. Le plat des pauvres. Voilà, et c'est devenu maintenant, comme beaucoup de plats des pauvres, hein, le plat le plus connu, le plat emblématique de l'Espagne, hein. Ah, c'est ça, hein. D'accord. Voilà, voilà, hein. Mais c'est long à préparer, c'est toute la préparation qui est beaucoup plus long, hein. Oui, la cuisson, lé vit fé, en 15-20 minutes, lé kui. Voilà, voilà. Mais voilà, c'est la préparation des épices, prend un petit peu plus de temps. Et des légumes, hein. Ouais. Voilà, hein. Et donc, en matière de légumes, donc, il y a les oignons, hein, il y a les poivrons, et puis il y a quoi encore ? Oignon, ail, gingembre, thym. Ail, gingembre. En fait, c'est la recette de ma mémé Gilette, d'accord, ke ma la in pé révizité à ma fason, d'accord, é ke ma la amélioré au fur et à mesure à force de faire. Ouais, parske zinzanm lavé pa o dépar sa, non ? Non, hein ? Mi pans pa. Mé kom nou lé La Rényon, voilà, nou kustomiz ali in ti pé, non ? Voilà. Nou kréoliz ali in ti pé, non ? Hein ? Et du coup, ben, na ke sa. Zoignon, lay, zinzanm, le tin é lé zépis. Et les épices, voilà, venues directement d'Espagne, hein ? Un peu de tomate aussi. Voilà. Un peu de tomate aussi, hein ? Oui. Voilà. Et on cuisine à l'huile d'olive ou bien à l'huile normale ? Très peu d'huile, un petit peu juste pour faire revenir la viande, mais sinon, pas beaucoup. D'accord. Ok, alors. Bon, ben, nou lès azot fini préparé les épices, pi nou revien apré, Calix, non ? Oui, oui, oui. C'est bon ? Apré, nou gout an dernié. Apré, nou gout apré. Hein ? Lé bon. Le final. Le final, le final. On revient le poulet, alors ? Oui. Hein ? Oui. D'accord, on va mettre du sel, du poivre, ou bien rien du tout ? Rien pour l'instant. Rien du tout pour l'instant, alors, hein ? Oui. Que le poulet. Donc ça, c'est une partie un peu longue, ça, parce qu'il faut bien que le poulet le range, ou bien sinon pas besoin ? Non, un petit peu, parce que ça cuit encore avec le riz après. Ça cuit encore avec le riz tout à l'heure, alors, hein ? Oui. Voilà. Nous, on coupe un petit peu le poulet par-dessus, là, c'est pour que lui cuise un petit peu mieux, ou comment ? Comme ça, il cuit un petit peu plus vite. Ah, je disais alors, parce que nous, on est en retard. Il est un peu tard, oui. D'accord, alors, lé bon. Ou koné ke paella, sé la fé, ou koné ? Oui, in ti pé. Paella osi, hein ? Oui. Ou fé de marmit oubien ou fé de marmit, marmit plat ? Marmit, marmit plat la. Marmit plat la. Ouais, sé Calix sa, sé Calix la sa. Sé Calix la sa, alors. Lé bon, alors, ok. Bon, ben, allez, on se retrouve un instant, alors. Hein ? La salade aussi asoir ? Oui, petite salade. Un petit mix de salade ? Oui. Salade, i manz paella, sa ? Oui, peut se accompagner. Ah, ben oui, en plus, hein, comme ça, c'est un paella créole, hein ? Oui, en plus. Un paella créole, normal. Ah, ou konn fé sitron ? Oui. Parske in vré paella, fo mèt sitron dedan. Oui. Ah, d'accord. Voilà. Lé bon, se poulé la ? Oui, pratiquement. Sé pli lon, hein ? Poulé alor, hein ? Oui. A la baz, sé kom in ti kari kréol, ou bien ? La baz, oui. La baz, oui, nou fé, oui, parèy in kari. Na tout sak néna dan in kari. Kosa bann la ou fé la ? Hein ? La ou fé lay avèk zinzanm ? Oui. Ah, la ou mèt lay o zinzanm. Oui. Et toi ? Tu fais la cuisine, toi ? Tu fais pas la cuisine ? Tu manges. Tu manges. Et tu manges. Mais ici, lé gayar, parce que dès que la cuisine est nettoyée, on fait quelque chose, il arrive tout de suite, hein. Ah, moi, je mange tout de suite, moi. On mange tout de suite, alors ? Oui, oui. Hein, hein. Là, ça rajoute de sel, poivre dedans. Poiv. Ou lé zin pas lo poiv, hein ? Non. Eh, fo bien mèt, hein ? Pa poiv Lespagn, sa ? Non. Laba, i plant pa poiv, laba, Lespagn. Non ? Mé mi koné pa, mi poz la késtion, sa. Poz la késtion, alor. Moin, sa, mi Lespagn, mi koné pa ousa i lé, moin. Ou koné pa Lespagn, mi koné rienk Bagatèl, Basin Bèf. Ouais, é Basin Labou. Basin Labou, sa, inkontournab. Lé bon, alor. Ah bon, i plant pa poiv, alor, lé bon. Mi mèt in sèl foi parske nora lé frui de mèr apré é mi rajoutera pli. Ah, sa. Non. In sèl foi, hein. Voilà. In sèl foi, hein. Voilà. Là, à côté, on a l'ail, le gingembre, le thym. Beaucoup de thym, hein, on a vu, hein. Ben oui. Tout est attaché. Oui. Hein. De toute façon, là, toutes les familles i èm le tin. Sur le visage. Hein ? Ah, ou mèt le mot. Lé bon, ou na rézon. Ou na rézon. Ouais, le démarrage est bon, hein ? Ben, pour le démarrage, sa, sé konm in voitir, sa. Si li démar mal, oui, bézé. Hein. Ben, la, li démar bien, apré, sa va. Hein, kato, Lido. Li démar kato, ben, ah, ouais, la, bon. Déza, la, i voi. C'était difficile au départ. Hein ? Mé la, déza, la, avèk lodèr, tout sa ke néna, domaz, zot na pa lodèr. Ouais. Mé ou, ah, le final, i sava èt bon. Ah, ouais. Hein, Claude ? La, rajout le zinzanm dedan, hein. La, donc, l'ail, zinzanm, é le tin apré. Le tin. Le tin apré. Soral de mèt le tin, la, ouais, sa, tin. Sa, le tin, la. Poivré, tin. Et voilà, c'est bien. Et ouais, grène le tin, ouais. Un petit peu. Ouais. En gros. Parce que sinon, après, on a un paquet de morceaux de bois, à la fin. Hein ? Gard tout sa, anfan Didier, koman li vèy zot momon, koman li fé manzé la. Ben, eh, fo fé bonpé, ben, non, bonpé, pa la sa. Hein ? Bonpé, konbien bonpé. Néna sis la ? Sis. Sixième, alors. Sis. Eh, sé in bon footballeur, li mark le bi, hein. Atann, li zoué défansèr. Li zoué défansèr, li. Ben. Zoué défansèr, hein. Oui. Sé bien, Didier, sé bon. Fo arèt marké, sé bon. C'est la sienne. Non, mais ça fait un petit peu, mettre un petit peu dans la sauce piment pour aller avec. Oui. On met un petit peu l'ail pour faire sauce piment, voilà. Oui, avec un petit morceau de gingembre aussi pour avoir du goût. Bah. É sa, vit, moin, sa rajout tomat dedan, laba. Oui, oui. Oui, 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 oui. C'est pas rien, hein. Ça fait une fois, comment ? Là, on rajoute tomate. Oui, un petit peu de tomate. Et cuisiner comme ça, alors, on a pas mal au dos après ? Non. Vous êtes sûr ? Oui. C'est pas pour l'habitude de cuisiner comme ça. Si. Plus bas que ça, oui. Ah bon ? Mé bin la, out monsieur, pa ki fé in pé pli o. Mon monsieur est très, très, très bricoleur. Très bricoleur ? Ah oui. Et il a fait un feu pour casser le pain. Lui, i koné kasé, mé brikolé, pa tro. Et là, on a rajouté la tomate en boîte dedans, hein. Oui. La pou ékraz komsa dsi, hein. Ah, si. Ankor isi, viv la. Ah, ou kat amoin la. Ouais, t'as tout kat amoin, tu komsa, la. Aïe, aïe, aïe. Dékolé. Oui, bien kasé osi. Kasé bonpé, ben. Ben, ou té rajout in ti pé safran dedan, ou fé in ti kari kréol, hein ? Ben, apré, oui, sa i mèt. Ah, ou sa mèt safran, la ? Oui. Donc, après, la base, c'est ça, hein ? La baz, sé in ti kari kréol. Ben, la base, ben, c'est ça, hein ? Alé, son manièr komsa, ben, li ésplik amoin, ben, nou sa gouté, li rajout zépis. Tristan, qu'est-ce que tu fais ? Tu rajoutes des épices dedans ? Non, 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 non. Donn tonton, donn tonton. Donn tonton sa tout de suite. Tout de suite. Ah. Ah. On va mettre dans de l'eau comme ça, là. Oui, pou ke li dégorj in ti pé. Dégorj in ti pé, alor. Hein ? Hein ? Mé la, in bonpé pistil de safran, la, sa i revni shèr, la. Non, parce que ça coûte une fortune, ça, non ? Non, 20 centimes, Tunisie. Ou la ashté sa an Tunizi, 20 centimes. Pa shèr, pa shèr, pa shèr. Ah oui, oblizé, ben oui. Non, mé mi trouv ke, franchement, 20 centimes, lé bon. Mé fo pa abiyé la machine. Fo gouté. Fo gouté, fo la gouté, non ? J'espère d'avoir un bon. Là, on rajoute pas encore dedans, là, hein ? Non, rien. Dans un petit instant, hein ? Oui. Bon, ben, lui, il revient alors, hein ? C'est quoi, le pistil ? Pistil, non, mé mi éspèr donn in bon pistil. La di, kout pa shèr. 20 centimes. Tu sais, franchement, la Tunisie, vraiment, lé pa shèr du tout, hein. Pa shèr laba ? Non, non, non. Ouais. La vi lé pa in pé danzéré, non ? Non, franchement, non. Ouais. Non, la, les gens, ils disent, ouais, lé danzéré, mé an fèt, non, lé pa danzéré du tout, hein. Non. Ah, ou di, ousa ou parti, ou la ? Tunisie. Tunisie, oui. Li di aou, lé gran footballeur. La, la fé in ti reportaz la dsi, Ronaldo, Messi, banna i parl osi. Li di aou, zot vakans, sé à Dubaï. Pou kèl rézon ? Parske laba, la sékirité. Laba, pa de problèm. Tunisie, c'est qui, président ? Ah, ya, ben, li di pa moin, li di pa moin. Le roi, c'est qui ? C'est pas Kadhafi, non ? Ah, Ben Laden. Non, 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 pa. Di Ben Laden. Ah, di Ben Laden. Non, moin, mi koné pa, moin, mi koné pa rien, non. Ou di pa rien. Moin, mi koné pa. Ou la pa parti shèrsh pistil, tout sa, pa ? Non, ma parti Espagne, tranquille. Ouais, ou la pran zépis pou paella ? Voilà. Oui, ma pran zépis pou paella. Dakor. É jiska ou sa la arivé an Espagne, laba ? Jusqu'à Valence, on va dire. Oui, Valence, on dirait, au bord de la mer. Ouais, on a fait le tour. Ouais, le tour, vous êtes parti en Andalousie ? Non, non, pas en Andalousie, non. Ou parti dans flamenco ? Non, non. Ou la pa parti voir la Sagrada Familia ? Non, navé poin, navé poin. Et puis, si, Barcelone. Il était en construction. Mais tout le temps, en travaux. Ça fait 2 ans, il fait 200 ans de construction. 200 ans en construction même. La Sagrada Familia. Voilà. Gaudi. Aussi, oui, oui, oui. L'architecte qui a fabriqué la Sagrada Familia. Voilà. Ouais, Sagrada Familia. Sagrada Familia. Voilà. Hein, voilà, hein. Voilà. En tout cas, les moules, nou koné pa s'ils sont de Valence, hein, mais peut-être qu'ils connaissent, na pa vi le ticket. Parfois, ça. Ah, bon. Le poivron. Poivron, hein. Ah, c'est là que ça commence à être joli alors, hein ? Oui. É le pistil de safran, i dégorj mèm de lot koté laba, ou la pa ankor ajouté, hein ? Non, après. En même temps que le riz. Voilà. Mé mèm la, komsa, avèk in ti pé de ri blan, hein, on va être tomate, vous allez manger, là, non ? Ben oui, oui. Fé in ti kari poulé poivron. Voilà, in ti kari poulé o poivron. É ou la rajout safran dedan, koi, paske li jone kom sa, non ? Le poulé mèm, i lé jone komsa ? Oui. Ah. Eh ben, dis donc, hein. Ou la rajout de sèl, hein. Donk ladan, ou na, maintenant, vu k'ou na piman, ou na lay osi. Oui, oui. De l'huile. De l'huile. Un petit peu de vinaigre. Et du sel. Voilà. Hein ? Du sel vraiment comme il faut, hein ? Normalement, oui, Calix, ou gout pou voir ? Ou gout pou voir si néna tro de sèl dedan ? Non, lès ta fiy gouté parske èl lé pli abil ke moin la-dsi. Allez, ma fille, goûte, ma fille. Goûte, ma fille. Effectivement. Quoi ? Maman est amoureuse. Maman est amoureuse. Très amoureuse. Hein ? Et la fête du 14 février. Là, petit problème technique, hein. Bah, pourquoi mettre citron ? Ah, pourquoi mettre citron dedans ? Oui, non, bah oui, oui, oui. L'amour va partir un petit peu. Non, il partira pas. Mais ça aura un petit peu moins salé. É na poin de 14 février, madame, in ? An 2020, poin de 14. Et là, il rajoute le poivron. Ah, il rajoute là, ils mettent le grain. Mé sa, sé mon pla préféré, sa, ou koné, in ? Poulé o ti poi. Poulet au petit pois, oui. Ah, en plus, avec, attends, non, mais là, c'est encore, encore. Là, c'est les fruits de mer, les crevettes, les crabes, et les paellas comme ça, c'est facile à faire. Pour l'instant, hein. Non, ben, lé fasil mèm a fèr. Lé fasil. Oui. Lé tout kréol ki fé in kari poulé, ki fé in paella konmsa, alor. Oui. É bin, di don. Moin ki kas la tèt an dizan konmsa, lo paella lé tro konpliké, li, don, in. Bin oui, bin, a la baz, bien, si ou gard bien, lé konm in kari kréol mèm, in. Ouais. Ou la mèt zoignon, lay, zinzanm. Ouais. É apré, bin, i fo razout sa. Ouais. Apré, i fo zér la kuison, sirman. I doi avoir, èl na sa téknik de kuizinièr. Mé solman, néna in gro diférans èk nout kari, parske dan nout kari, nou mèt pa de ri. Oui, oui. É banna, i mèt de ri dan zot kari. É ot késtion, la, roul de ri sou kari, in ? Ah oui. In, parske la, sa roul de ri sou kari, in ? Ah oui. Le ri, sé vréman a la fin, apré, alor ? An dèrnié. An dèrnié, in ? Oui. É la, kan mèt le ri, la, tout sa. Voilà. Non, le ri kri. Ri kri. In ? Sa i san bon, David ? In ? Sa i san trè, trè bon, in. Ah ouais, é ta paella, lé pa konmsa, ou, in ? Èl lé parèy, mé sèl-la, lé kréol. Èl lé o fé de boi. O fé de boi, sé méyèr. Fé de boi osi, sé méyèr. Ouais. Ah, in ? Nou la hat, in, parske la, nou la fin, an plis, sa i san bon. Ouais, ouais, sa i ariv dan in instan, sa. Ah, sé zanti, in. T'inquiète pas. Mèrsi. Oui, le cocktail de fruits de mer. Cocktail de fruits de mer, in. Ah oui, lé trè kopié. Moin, mi atann la fin. La fin. Ouais. F-A-I-M ou F-I-N ? Les deux. Les deux. C'était aussi. Nou sa bien antann, in. Voilà. É dan le cocktail, nou na in ti pé de chair de crabe osi, in, de ti bâtonnet de crabe é tout sa, in. Nou na tout, ouais, nou na... On diré in pé de kalamar é tout. Ouais, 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 ouais. É sa, sé koi sa ? Ah, sé le fameux vin spécial fruits de mer, in. Voilà. Parske nou, sa va èt dan le ri. In vin sèk, in. Oui. Ah ouais. Alors, vas-y. É la, ou la mèt de lo dan le ri, ou la lav le ri, é sa i razout le vin blan dan le ri. Oui. Konmsa, dan le ri, la. Oui. Ah ouais. É ou razout koi, lékivalan 1 lit, la ? Non, 75 centilitres, mé konm mi la mezir le ri ladan, donk, di kou, mi mezir le vin dedan. Dakor, ok. Donk la, i mank in pé de... É ou razout in ti pé. Ah ouais, dakor, mi voi. Mé ou pé fèr konmsa, o pif osi, in ti pé, non ? Oui, mé moin, mi la labitid mezir. Omoin 3 kilo. 3 kilo de ri, 75 centilitres de vin sec, hein ? Oui. De vin blanc sec. Oui. Et dis donc, mi voi des petits trucs dans le riz là, c'est quoi ça ? C'est un petit cube or. Un petit cube quoi ? Les petits cubes Maggi, là. Un petit cube Maggi, on l'a rajouté dans le... Ah, attends, mais regarde un petit coup, c'est ça, hein ? Ce petit cube-là, hein ? C'est ça qu'on a rajouté dans le riz. Et là, ce qu'on rajoute encore dans le riz, c'est le safran. Les pistils de safran. Pistil de safran, hein ? D'accord. On rajoute le pistil tout avec, hein ? Oui. Ouais, ouais, le pistil, il flotte, hein ? Vous connaissez pourquoi le pistil, il flotte ? Parce qu'il est plus léger que l'eau. Après, voilà, tout ça. Voilà. Vous allez porter vous-même ? Voilà, bah, il y a un monde pour porter, là, hein ? Oui, juste porter, ouais. Juste porter. On porte au dos. Ouais. On porte au prix. Voilà. Il fait là. Et vous voulez plus d'un riz spécial ou bien un... Basmati. Un basmati ? Oui. On dira pas la marque, mais c'est de la famille de basmati. Oui. Plutôt un riz indien, alors. Oui. Donk ou la an plis kréoliz ali, ou la indianiz ali in ti pé, la, alor. Malbariz ali. Koman sa ? Ou la malbariz ali. Kom nou mélanzé. Voilà, nou mélanzé. De toute façon, nou in pèp mélanzé, hein. Nou pran in ti pé à droite, à gauche, et nou fabrik nout sos apré, hein. Là, il commence à être joli, hein. 3 kilo de ri. 3 kilo de ri, hein. Oui, oui, oui. An zénéral, kom i fé 3 kilo de viann, mi mèt 3 kilo de ri. 3 kilo de viann, 3 kilo de ri. Voilà. Voilà. Ramèn lé krevèt la, lé kamaron de rivièr. Oui. Èzmon lé bon mari, hein. Oui. Koman na éti kour, ou la vi, kom si térin football, li la. Dizon si té o Théophile Hoarau laba, li kour avèk. Mé la voi son garson, la. Ramas. Alé. Ramas. Là, il manque pas une épice, là. L'épice qu'on a ramenée d'Espagne, là, l'épice de paella, là. Il manque, on m'a dit, pourquoi mettre dedans, là I mank la mèt an miso, koi. Mi koné pa, mé la mèt kib dedan, hein. Gèt la, gèt la, gèt la. Et mi signale azot que c'est pas massalé, hein. Buriak. C'est pas massalé, ça, hein. Buriak. C'est des épices de paella. Buriak. Et où ça ils sortent, où ça ils sortent ? En Espagne. En Espagne. C'est maman qui a ramené. Voilà. Papa, papa. Et là, vous mettez généreusement, là, hein ? Ah oui. Comme quand ils mettent massalé dans un massalé kabri. Parèy, parèy. Parèy, Calix. Oui. Bin, dizon Toto, Toto. Bin, mé son massalé, bon, hein. Un petit coucou à Toto, là. Toto, sa i fé nyata na o, vien man paella, gard la koulèr dan le fon, la. La koulèr lé bon, hein. Alé, ouais, ouais. Et là, le feu, faut rehausser un petit peu le feu, voilà. Et là, ça cuit tranquillement. Oui. Et après, ça rajoute par-dessus des camarons de rivière, là. Là, là, mi sa rajout la. Ah, tout de suite, tout de suite, comme ça, alors, hein. Parce qu'après, il bouge plus, ça, là. Non. Il tourne plus, il fait pas rien, ça. C'est comme un bon carri poisson rouge, ça, il tourne plus. Voilà. Hein ? Calix, tu connais un rayon, celui carri poisson rouge, là, hein ? Bin, i balans. C'est bien, lui, t'as la cuisine, hein. Té, ah, la, i fo avoir dé gro kamaron, té, la. Bin, bin. Ah, c'est ça, les camarons de rivière, alors. Hein. Donc, là, ça va être dedans, là. Trapé ou du cri animal Alé, nou la, koman i di, Espagne, on fait ça à l'espagnol, vraiment, regarde la couleur, ça fait une... Et là, ou sa rajoute ali dessus en faisant un petit dessin. Voilà. Parce que là, presque, après, il bouge plus ali du tout. Non. Et donc, il est cuit comme ça. Quand il sera fini cuit après, il aura le même dessin. Hein On rajoute les moules par-dessus, hein. Oui. Les moules qu'on a préalablement nettoyées, lavées. On enlève tout le petit blanc là-dessus, hein. Oui, on va l'enlever. Faut planter, faut planter. Ah ouais, comme ils plantent de riz, là, hein. Touche pas, touche pas, ouais. C'est-à-dire qu'ils plantent le moule comme ils plantent de riz. Oui, parèy, parèy, bin, bin. Pareil, hein. Plis li na le doigté. Le doigté, i apèl sa, bin. Oui. Le technique. Le technique, bin. Savez-vous planter des moules à la mode, à la mode ? Vous connaissez ça ? De chez nous. Pas mal, hein ? Ah, la couleur est jolie, hein. Couleur jolie. Le mariage, le métissage. Ça, c'est La Réunion. Même autour ça. La, nou néna in kamarad la, Calix, i apèl Jean-Claude Castello. Jean-Claude Castelnau ? Oui. Oui. Ben, le gars, i sava nou parl la, kosa sa di, sa di konmsa, di, té, lé gars, vol pa mon manièr. Non, mé Jean-Claude, in ti koukou. Profite de lui faire un petit coucou. In ti koukou, Jean-Claude, ben, l'anniversaire du 9 avril, Jean-Claude, la ou lé invité. Ah, ben, le 2 août. Lé bon, lé bon, lé bon. Anvoy amoin l'invitation, ma di ali, OK. Sé pa tout le monde, t'as la, tout le monde i vien la. Ben, zot i vien, si pa invité, koman i rant ? Ah bon, épi i koné pa l'androi, non ? Non, i rant pat blansh, la di. Pat blansh. Ben, l'androi, mi di pa. Jean-Claude, hein, avèk, é nou di ke son paella la touzour été bien. Son paella la touzour été bon. Zordi sé kèlkin kréol, i vien fé, ben, nou gout osi. Ouais. Apré, Manuel Tionoré osi. Waouh. Ben, ma di Tionoré. Ravine des Cabris. Ravine des Cabris. Ma di ali, monté zordi, di amoin i gingn pa. Ah, d'accord. Li vien sort de l'Inde. Ah, d'accord, alors. Voilà. OK. Koukou, koukou in pé de moun le sud, si. Bon, koukou. Et vous laissez Oui. À feu doux ? Non, fort. Enfin, mais ça, c'est quoi ? Ça, c'est comme on fait cuire de riz, ça, faut veiller ça après. Ben, en général, la, l'odeur, i san kan lé fini. Ah bon ? Mais 15-20 minutes, pas plus. 15-20 minutes, là. Hein ? Donc, de toute façon, on va vite aller cuire. Oui. C'est bon, non ? Ouais, bon, ben, allons faire autre chose, alors. Voilà. Un petit peu de musique. Allons. Hein, on écoute Chloé chanter. Allons. C'est bon. Bon, mi fé in gro big up à Kanal Austral, ke la invit amoin pou èt l'artiste de la semaine. É mèrsi bokou de fé vizioné mon clip an kontinu sur la chaîne. É gro big up azot. Et là, c'est la décoration, hein ? Oui. Avec un petit peu d'oignon vert. Ah non, c'est du persil. Persil. Ah, on utilise du persil alors ? Oui. On peut utiliser un peu koton mili parce que Malbar, ils utilisent koton mili, ça, non ? Ah non, mi pans ke le gou, le gou sera pas pareil, alors. Ouais. Voilà. Vous avez un petit peu de citron aussi, ma vi, dessus, hein ? Oui. Voilà. Et là, le riz, il est cuit, hein, mais il faut y aller un petit peu de temps. Non, il est fini. Il est fini, alors ? Oui. Ah, d'accord. Bon, hein. Sa i lé, sé fini. Sé pré. Koman la fé, koman la fé pou anlèv de sèl dedan ? Hein ? Si mésyé Sangara di fé, té la, té di, oh, koman i anlèv de sèl dedan ? Èl la mèt sitron. Hein ? Èl la mèt sitron. Èl la rajout sitron dan son piman. Hein ? Calix ? Oui. Lavé vréman in gou de sèl, son piman ? Ah, ben oui, oui, lavé, parske ou la gouté avèk, l'ot la gouté, èl la di la pankor arivé le 14 févrié. Na pa tro salé, li. Sa, sé normal, li. Na pa tro salé. Ouais. Non, mé lé bien la, nou va bien gout ali. Jean-Claude. Oui, Calix. Il y a une question de la part de David. Oui, quoi, David, il veut... Je parle français parce que c'est les oreilles en face de moi. Oui, donc, là, côté David, on parle français. Hein ? C'est mon pote. David dit, en Guadeloupe, c'est comme le poulet grillé dans le chemin. Ah, hein. La paella, c'est comme le poulet grillé. Ah bon, on vend la paella au chemin. Est-ce que on va faire paella à La Réunion comme le poulet grillé, ça va marcher ? C'est une question on se pose. Hein ? Faut mettre la marmite dans le bon chemin pour... Oui, essayer. Voilà, hein ? Voilà. C'est bon, ça fait. Dimanche prochain, on attaque. Allez. Dimanche prochain, on attaque. Ah oui. Paella dans le bon chemin. Oui, ah oui, allô ? C'est bon, là. Dans une marmite comme ça, toujours ? Faut mettre deux, trois, faut mettre deux, trois comme ça. Deux, trois comme ça, à fond. Parfait. Hein, déjà vu une paella dans une marmite, ou ? Moin, sé la promièr foi mi voi. Ouais. Mé an tou ka, la, lé zoli, hein. Très joli, hein. Ouais. Très joli, hein. Mé mi pans ke... Nou va gouté dan in ti linstan, nou va bien voir, mé an tou ka, la, nou tout an admiration, la, hein. Mé sa, sé in produi, kan sa lé mor, pli zoli, non ? Kan li lé vivan, li lé vilin, li. Ah, li, kan li lé mor, li lé pli zoli. Ben, sé le sèl produi ke mi koné, kan li lé noir, la, hein, li lé vivan, é kan li lé roz, voilà, li lé fine mor. Ouais, ben, é li lé pli zoli kan li lé mor. Voilà. Ben. Ok, alors. Ça y est. Bon, David, c'est bon, on mange ? Allez, on attaque. Bon appétit, hein. On attaque ? Allez, à bientôt, hein. Allez, voilà. La grande fille voulait dire quelque chose. Sophia, tu aimes paella, toi ? Oui. Alors, faut faire attention, parce que en créole, là, hein, des fois, il est là, des fois, il n'est pas là. La paella. Ah non, tu as pas compris. La paella, des fois, elle est là, des fois, elle est pas là. La paella. Ah. Aou, c'est un petit créole de La Réunion, hein, mélangé avec Paris. C'est ça ? Tu habites à Paris ? En vacances à La Réunion ? Pour combien de semaines ? 2 semaines. 2 semaines ? Mais tu viens souvent, non ? Oui. Tu viens combien de temps, quoi, par an, comme ça ? Dans une année, tu viens combien de fois à peu près ? Deux. Hein ? Deux. Deux fois par an ? Oui. Ah, d'accord. Alors, fais un petit coucou à tout le monde, alors. Tu connais ? Ah oui. À la famille de Paris, tout le monde que tu connais. Eh, ça passe à Paris, hein. Ça passe à Paris, ouais. Ça passe à Paris, ça. Bon, allez, bisous tout le monde. Allez. Bon, allez, nou sava. Allez, bon appétit, zot tout, hein. Parske si nou kontinié konmsa, nou manz pa, nou, la. Ah, ben, nou sa manzé, nou sa atak in ti kou. Ah, ben oui, koz, koz, apré, fo pas a tab. Allez, allez, allez. Salva, là, c'est bon ? Et là, le riz, il est cuit. Comment on connaît que le riz, il est cuit ? Ça se voit, hein. Ça se voit ? Oui. Merci. Erwan. Bon appétit, Sophia. Alors, David, comment tu trouves une paella à la marmite ? T'es pas habitué à ça, hein ? Non, franchement, c'est une première et franchement, ça a l'air pas mal, hein. Pas mal, hein ? Ça donne envie, là. Ouais. Bah, bon appétit à tout le monde, si les gens... Non, mais bon, ma la di ke ma lé sir lé bon, é la, san gouté, à l'odeur, là, on voit que lé apétisan. Avec les épices de paella à l'intérieur. Ben, oui. Petit côté créole, là. Ça, je le prends. Ok. Sympa. Peut-être pas aujourd'hui. Ben, après, tout le monde connaît, tout le monde. On voit le paella, là. Trankil. Trankil ? Bien. Ah. Ah oui, in zoli koulèr. In zoli koulèr ? Oui. Bon, alor, ok. Eh, gout piman la, ou va oir osi, ou di amoin nouvèl. Piman la ? Hein ? Eh, sa sé pa madam la fé piman la, hein, sa, ou pa fé piman la. Ok, ok. Bah oui, mé ma gout sa èk mon kamarad, in kou, ma foi, sé bon. Hein ? Sa piman 14 févrié, sa. 14 févrié. La fèt Valentin. La fèt Valentine, Valentin. Valentin, Valentine. Oui. Oubli pa lo Valentine, sinon. Ah oui, bien piman ou ? Ah, ok, sé li, sa va pran in ti pé, hein ? Hein ? Sé li la fé, sé... Sé li la fé. Non, non, sé Karine la fé, va pran in ti pé, hein ? Karine, merci beaucoup. Y a pas de quoi. Avec plaisir. Merci beaucoup pour cette paella, hein ? En tout cas, quelque chose qui est là ce soir, c'est lui, hein ? Et voilà, en fait, c'est lui, en fait, nous, il aime ça. Hein, les gars, et c'est pour se plaire. Vous la suivez, mais des fois, peut-être qu'on va la faire Non. Non. Mé la tou révélé. Ou la tou révélé. Oui. Hein ? Mé la fé pa révélé, sé lo kou d'min. Ah. Lo kou d'min. Sa, sé ot shoz. Sé ot shoz, hein. Mé bon, mé nou profit, nou di a tout lo moun, konmsa, si ou vé éséyé, é bin, si ou rogard sur Kanal Austral. Oui. É si ou la oublié, ou va sur kanalaustral.tv. Pas de souci. Internet. Sé bon ? Ok, alor. Au revoir, bonne soirée. Jean-Claude, merci, merci beaucoup. Nous retrouvons la semaine prochaine. Didier et Karine, merci pour la soirée. Merci bien. À la semaine prochaine dans une nouvelle émission. Allez, big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral, on nous retrouve. Gout anou. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.